Ra·baemina, sorkarina on·toka manderang. Uno base ka·esa ajalgni chisao gimikko tarie matchota jamano August chisao Assam government-na on·a. Uni jamanode ian document, dolil gimik notification-ko nikani jamano bisong somoi raru rua dakjok. Maina a·kangani basis-de nang·ni mamung revenue record dongjaode, na·a skatangde a·kangna man·jawa. Da·o katani kata na·song, songsul noksulrang. Jemangna na·songna a·ako bak on·ahajo. Basako patta dakode, map donggenba. Mo, boundary dispute dongode, map-ko nichenggen. One record, one revenue record, revenue record-o pangchakesa dakgen. Uni giminsa agre confusion-ko create ka·dapna nangja. This part of the state does not come under areas of difference. So further manipulation of the whole border will only ultimately lead to new areas of difference. Now people who are overlooking these things must have the complete, that's why I have said, they must have in-depth understanding about the complexity associated with the areas of difference. Iade katanan tu·a bang·aha ino. Ikon na·a ra·angbo, iko anga ra·na ine sualna man·jaode. But unfortunately, what has happened, when they are trying to resolve this issue, 36 square kilometer. Iko na·ong adha ra·bo, chinga adha ra·bo, ine suala mo bisongde. Indakede ong·ja. Indakede ong·ja. Badia an·chingni uko rakina nanggen, badia an·chingni ong·ja, uko bisong ra·gen. Uansaba. Ikode a·a suale ra·nade bisongde bil ong·ja. Bisongde a·a sualenga jokiamo. Uni giminsa ikon aba chengoni aganenga, ong·gijako daknabe. Maina ong·gijako aba chengo dakna man·ani giminan area of difference ong·kata. Uni gimin area of difference-ko namatnade ong·e dakbo. Ong·e dakjaode area of difference dongaigen. Matchot chipjawa. Golmal kajia ong·kugen. Uni giminsa boundary-ni problem-ko na·song solve ka·jaode, an·ching songo nokoba, noksul songsul melie dongna man·jawa. Uni gimin nangana batemna iangde ua dolsa ong·jaode, kajia ong·e dongaigen. Skang ambi achurangni bilgrik mitingo. Angni ambini achuni a·ako ra·seka nimna chasongni chasongna de·rang su·drangba bobil dakangaia. Indakgipako an·ching iade itihaso donga mo. Songo nokoba nigen, a·chengonin bisongde indake achuni ambini a·ako ra·sekgipaha nimna bobil dakaia. Uni gimin uko namatnade ua name badia mancha genuine boundary demarcation record-o pangchake, revenue record-o pangchake, ino pangchake daka ong·ode mamung problem nukjawa. Aro mingsa angade sikna sikasai. Iano chingni A·chik donga. Indakode maikai CM-ara aganjok, iano chingni A·chik jat dongjane. A·ade, a·dok chigade, na·a sana dongna on·a. Nang·ni a·dok chigao. Daisho agangimin gita sorkarini a·a ong·jadokona. Da·ode Hima Mylliemni a·a. Uni gimin Hima Mylliemni a·ao dongna songdong a·chana gita sana sana on·a. Je jatba dongkan, uade Hima Mylliemni a·a ong·aiaba. Gipin jat dongjokode Hima Mylliemni a·a ong·jajokma? Gipin jat dongjokode Meghalaya ong·jajokma? Ha? Iade gipin jat donggipa kaketko netagenma, indake ong·ja, indakede apo·de border-kode solve ka·ja. Uanba. Indakode na·a a·king chiga, nang·ni a·dok chiga, Assam boundary-o nang·ni a·dok chiga, na·a a·king nokgipa ong·emina, songdongna a·chana gipin jatna on·ode, ia gipin jat donggipa kaketkode rangarini on·genma? Mahari nokmako galgen on·ode. Mahari tom·china nanggenba. Mahari tom·ani jamano ua a·king guriko ora. Chingni ia Chambugong maharini, ba Agitok maharini a·kingko gipinna on·ataigen nimna decision ra·genma? Indake ong·ja, iade chasongni chasong ambi achuni ra·bagipa, man·bagipa a·dok chigako ripingani kamba an·chingni. Uni giminsa ia an·chingni bang·gijagipa a·dok chiga. An·ching Meghalayade bang·e ro dakja. Uni gimin je a·dok chigao gipinrang songdongenga, an·ching songdongna on·jok. A·nokgiparang songdongna on·ani gimin songdongjok, maina chengo an·chingde Meghalayara ong·ja. Assam dongmitingoni songdongjok. Uni gimin Meghalaya ong·ani jamano songdongkuenga. Uni Meghalaya ong·ani jamanoba ia an·chingni je dake daisho ang' agana government-ni a·a ong·jamo. Himani a·a dongai ino. Ino an·chingni Hima Mylliem donga, nang·ni Hima Nongspung donga, Hima Jirang donga. Indake area bang·a. Uchide nang·ni West Khasi chibakde dingtang himarang donga. Ia a·dokni nokgiparang gerangmo. Ia an·chingni Meghalayako ong·chengato, Meghalayako create ka·on, jean United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council-ni jurisdiction-o donggipa a·dok gimik aro Garo Hills Autonomous District Council-ni a·dok ning·ao donggipa area gimik ko ra·emina, ia gitalgipa state-ko an·ching create ka·aha inesa notification on·a. Bujo? An·chingni